ܚܠܚܢܘ. ܥܙܝܙܐ. ܚܝܐ ܥܙܝܙܘ، ܝܥܩܘܒ ܠܐ ܦܝܫܝ ܠܗ ܒܣܒܪܐ ܒܛܪܝܐ، ܗܐ؟ ܒܣܒܪܐ ܒܛܪܝܐ. ܩܒܠ ܣܒܪܢ ܛܪܢ، ܗܐ؟ ܠܐ ܣܒܪܢ ܕܝ ܗܠ ܕܝ ܝܠܗ ܦܘܠܝܣ ܪܦܝܐ. ܒܛܪܝܐ ܬܘ 85، 95 ܟܡܐ ܬܘ ܒܛܪܝܐ. ܦܘܠܝܣ ܐܢܐ ܛܪܝܐ 95. ܐܡ ܡܟܠܝ ܠܝ ܒܣ ܐܡܪ ܛܪܝ ܚܢܟܝ، ܚܢܟܝ ܨܠܝ. ܘܠܗ ܐܠܗܐ ܫܪܝܦܐ ܘܠܐ ܢܛܪ ܦܘܠܝܣ. ܐܢܐ ܡܪܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܠܐ، ܡܫܪܩ ܠܗ 500 ܕܘܠܪ ܡܢܗ. ܒܣ ܪܢܕܐ، ܗܝܓܗ ܗܪ ܚܠܐ، ܐܦ ܚܙܝ ܡܐ ܐܪܝܙܘܢܐ ܗܠ ܐܟܘܢ ܡܪܐ ܛܠܘܟ ܝܥܩܘܒ، ܡܫܘܝ ܠܐ ܒܝܕܐ. ܗܕܝܐ ܡܪܐ ܛܪܝ 70، ܡܐ ܒܝܚ ܠܗ ܡܪܐ ܛܪܝ ܬܪܝ. ܗܐ، ܡܐ ܒܚܢܘ، ܗܐ، ܡܐ ܒܚܢܘ. ܒܓܢܕܝ ܡܕܪܣܬܝ ܝܠܗ، ܗܐ، ܟܠܝܦܘܪܢܝܐ ܝܠܗ، ܠܐ، ܠܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܐܪܝܙܘܢܐ. ܡܐ ܡܓܒܝ ܒܬܙܐ، ܐܢܐ ܡܓܒܝ. ܠܐ، ܗܐ. ܐܝܓܗ ܚܙܝ ܕܝܐ، ܡܪܐ ܚܕ ܝܠܗ ܒܛܪܝܐ، ܡܐ ܒܣܡܬܐ. ܗܐ، ܓܕܢܐ ܛܘܪܢܐ، ܐܢܐ ܛܘܪܢܐ ܚܙܝ، ܐܢܐ ܡܛܠܢ ܠܗ ܩܘܪܒܐ ܕܣܢܕܝܓܘ، ܠܐ ܚܢܟܝ ܠܗ ܩܝܢܘ ܕܐ ܡܐ ܠܐ. ܒܝܘܢ ܬܪܥܐ، ܒܝܘܢ ܬܪܥܐ 80. ܠܐ، ܠܐ، ܕܝ ܠܐ 80 ܛܪܝܐ، ܕܝ 70 ܒܛܪܝܐ. 70 ܒܛܪܝܐ، ܝܥܩܘܒ 80 ܠܐ ܛܪܬ. ܐܝ، ܠܐ ܡܐ. ܝܥܩܘܒ. ܠܐ ܬܪܘܨܐ ܐܘ ܡܣܠܐ ܕܝܡܪܝ ܠܗ ܐܟܐ ܕܝܠܗ ܢܝܣܐ ܠܚܘܘܐ، ܚܕ ܪܓܫܝ ܨܕܠ. ܕܝܐ ܒܬܪ خلاص، ܗܪ ܕܘܩܠܘܟ ܦܘܠܝܣܐ ܕܒܠ ܒܝܠܘܟ، ܝܥܢܝ، ܬܪܝ ܩܛ ܒܝܠܘܟ ܐܢܐ. ܚܙܝ ܚܠܐ ܐܢܐ ܛܘܪܢܐ ܕܣܢܕܝܓܘ ܒܣܝܡܐ ܝܠܗ، ܗܐ؟ ܐܠ ܒܩܝܢܐ ܝܠܗ ܒܣ ܘܠܐ ܚܕ ܐܝܠܢܐ ܕܝ ܚܠܐ ܛܥܘܢܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܝܕ ܚܠ. ܐܦ ܚܕ، ܚܙܝ، ܐܦ ܚܕ ܡܢܕܝ ܫܝ، ܠܐ ܒܝܕ ܛܥܘܢܬܐ. ܚܙܝ ܐܝܠܢ̈ܐ، ܗܢܐ ܐܠ ܒܝ، ܒܠ، ܠܐ ܛܥܘܢܬܐ ܝܠܗ. ܕܐܟܝ ܐܠܗ ܕܒܫ ܚܠ. ܟܘ ܕܘܟܬܐ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ، ܕܐܟܝ ܣܢܕܝܓܘ ܠܐ ܕܒܫ ܓܘܗ. ܪܒܐ ܕܒܫ ܕܐܢܐ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ. ܚܠ ܐܓܝ ܒܣܬܘܐ ܚܙܝ ܟܘܕ ܟܬܢܐ ܦܩܚ ܗܢܐ ܝܦܠܛܝ. ܝܥܢܝ ܒܣܬܘܐ ܩܛܥ، ܐܟܐ ܣܢܕܝܓܘ ܒܣܬܘܐ ܩܛܥ ܕܒܫ ܝܦܠܚܝ ܠܐ ܝܠܗ ܕܐܟܝ ܣܢܕܝܓܘ ܡܕܘܠܐ. ܕܝ ܒܣܬܘܐ ܘܫܝ ܗܘܐ ܠܗ ܦܝܕܐ ܕܗܘܐ ܬܪܬ ܗܢܐ ܡܫܐ ܡܕܝܗܝ. ܡܫܐ ܡܕܝܗܝ، ܐܝܐ. ܘܠܐ، ܠܐ ܦܠܛܝ ܗܘܐ ܗܠ ܕܘܢܝܐ ܫܚܢܐ ܗܘܐ. ܐܟܠܝ ܗܘܐ ܐܢܝ، ܐܝ ܗܪ ܕܘܫܐ ܡܛܪܣܝ ܗܘܐ ܠܗ ܐܟܠܝ ܗܘܐ ܠܗ. ܐܟܐ ܚܠ ܕܒܫ ܚܪܙܐ ܒܘܫ ܝܢܐ ܡܢ ܗܢܐ. ܕܘܫܐ. ܕܝ ܗܕܐ ܒܪ. ܩܙܐ ܬܝܢܐ ܠܐ ܒܪܫܝ، ܐܘ ܒܪܫܝ ܛܘܪ̈ܢܐ ܠܐ ܝܢܐ. ܠܐ، ܐܢܐ ܕܘ ܒܪ ܒܫܘ ܚܢܟܪܘ ܡܝܢܐ. ܐܢܐ ܛܘܪ̈ܢܐ ܕܝܝ ܒܫܪܘ ܡܚܠܚܢܘ ܐܢܝ ܒܫܝ ܒܣ ܡܝܠܝ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ، ܒܣ ܕܟܬܝܢ ܡܪܐ، ܗܐ، ܩܡ ܫܩܠܬܐ ܡܢܝ. ܗܐ، ܩܡ ܗܘ سيارة ܫܩܝܠܐ ܠܘܟ. ܠܐ سيارة، ܡܪܐ ܝܐ ܪܕܝܬܐ، ܒܠܝܫܢܐ ܕܝܢ ܝܡܪܝ ܠܗ ܪܕܝܬܐ، ܕܝܠܗ. ܡܕܥ ܠܬܡܐ، ܚܠܐ ܡܡܝ ܚܘܢ ܡܣܪܐ ܕܝ ܣܘܩܬܘ ܓܘܗ. ܬܡܐ ܚܠܚܢܘ. ܟܠ ܗܕ ܚܫܠܢ ܝܢ ܦܘܪܟܢܝ ܝܢ ܐܝܓܗ ܒܝܕܝ ܒܝܕܝ ܝܩܘܠ ܡܪܣܘܚ ܠܗ ܝܠܗ. ܟܠ ܗܕ ܦܘܪܟܢܝ ܝܢ ܬܐ ܕܝܬܘܢ ܓܘܗ ܕܝ ܬܡܐ ܩܡ ܗܘ سيارة ܗܠ ܓܘܢܝܬܐ. ܬܡܐ ܩܝܕܝ ܝܘܚ ܕܡ ܬܡܐ ܠܐ ܚܕܝܬ ܩܡ ܗܝܐ ܓܗ ܐܢܐ ܒܝܬܘܢ ܩܡ ܗܘ ܕܐ ܬܡܐ. ܐܝ، ܐܬܝ ܦܠܛܘܢ ܓܘܗ ܕܐ ܣܝܟܘܣ ܒܠܘܢ ܘܐܪܝ ܐܢܐ ܐܫ ܬܡܐ. ܒܝܬܘܢ ܩܡ ܗܘ سيارة. ܡܠܐ. ܕܐܟ ܕܘ ܩܣܬ ܬܐ ܬܐܡܝܪܐ. ܩܩܘܠܐ ܟܡܐ ܒܩܪ ܛܠܘܟ ܝܠܗ ܚܪܐ ܟܠܢ ܩܛܠܚ ܠܗ، ܛܠܝܐ ܛܠܝܐ. ܚܡܢܗ. ܐܡܪ ܬܐ ܥܒܪܬܐ ܒܠܓܘ ܒܠܬ ܛܠܝ، ܒܠܓܘ، ܝܥܢܝ ܒܠܓܘ ܪܫܐ ܗܢܐ ܦܠܛܐ. ܚܙܪܬܘ ܡܟܘ، ܝܥܩܘܒ ܕܡܟܝ ܠܢ، ܚܙܪ ܒܕܢ ܩܣܬ ܬܢܐ. ܝܥܩܘܒ ܐܕܝ ܒܕܝܢܘܟ ܙܕܠ ܗܘܐ ܠܘܟ ܪܒܐ ܡܢ ܦܘܠܝܣ ܗܢܐ. ܠܐ، ܠܐ. ܕܐܡܪ ܠܘܟ ܡܚܙܐ ܠܘܟ ܒܚܟܟܐ ܘܗܕܟܐ ܗܢܐ، ܠܐ، ܠܐ ܬܢܐ ܥܘܡܢܐ، ܠܐ ܩܡ ܝܠܘܟ ܗܢܐ. ܠܐ ܩܡ ܚܪܡ ܠܘܟ. ܒܣ ܒܠܐ ܫܪܝܦܐ ܘܠܐ ܢܛܪ ܦܘܠܝܣܐ. ܐܝܢܐ. ܐܝ ܩܢܘܢ ܗܘ ܚܠܡܬ، ܚܠܡܬ ܩܢܘܢ ܗܘܢ ܗܘܐ. ܡܪܚ سيطرة. ܠܐ، ܠܐ، ܗܝܟ ܒܝܒܪܐ ܝܠܗ، ܝܥܩܘܒ ܡܐ سيطرة، ܗܝܟ ܒܝܒܪܐ ܝܠܗ. ܟܪܝܬܝܢܐ ܠܐ، ܠܐ ܗܛܘܪܐ ܪܘܒܐ ܓܝ ܚܠܘ، ܗܐ. ܚܙܐ ܕܪܒܝ ܝܥܩܘܒ، ܐܦ ܕܝܘܚ ܒܝܬ ܚܕܟܡܐ ܕܚܙܢ ܠܘܟ ܝܥܩܘܒ، ܚܙܐ ܕܐܟܝ ܝܠܗ. ܐܬ ܒܚܝܪܐ ܒܓܡ ܣܠܐ ܢܬܢ. ܝܥܢܝ ܐܬ ܒܛܪܝܐ سيارة. ܐܝܓܗ ܐܢ ܐܠܗܐ ܡܢܬܐ ܚܠܝܡ ܠܕܪܝܬ. ܛܡܐ؟ ܐܠܗܐ ܝܠܘ ܚܝܕ ܒܫܝܢܐ ܚܕ ܣܦܠܐ ܫܒܬܐ ܠܐܟܐ ܒܚܡܠܚ ܒܘܟ. ܠܐ، ܗܝ، ܝܢ ܩܡ ܙܪܝܦܐ، ܝܢܐ. ܐܝ، ܐܢ ܫܐ ܠܠܗ، ܐܢܐ ܘܡܪܢ، ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܣܡܝܠܗ ܩܠ. ܐܠܐ ܚܠ، ܙܪܘ ܕܗܘܐ، ܕܗܘܐ. ܐܢܐ ܡܝܐ ܠܗ ܟܘܪ ܒܝܕܐ، ܘܠܐ ܐܠܐ ܫܠܐ ܒܝܕܐ، ܫܝܛܢ. ܐܢܐ ܙܐ ܒܚܕ ܕܝܠܗ ܡܚܪ، ܡܣܬܟ. ܢܦܬܐ ܬܡܐ.